Barbaradag, de 4. Dezember. De hillige Barbara. Vör velen, velen hunnert Johren leevde en rieken Koopmann. He heet Dioskorus un harr ene wunnerschöne Dochter. De Dochter heet Barbara. He möchte siene Dochter mehr as allens annere op de Welt. Barbaras Mam was fröh storven. Ok Barbara möchte ehren Pappen geern. Wenn Dioskorus op Tour was, bröchte he Barbara in en Turm. Se schull nich mit Minschen tohope kamen, de he nich möchte oder de Barbara villicht noch wat Leepes wullen. Nur ene Dienerin un ene Schoolmeesterske wassen för Barbara dor. So möste Barbara enes Dages weer in den Turm. Doch ditmal was allens anners as sonst. Barbara höörde to'n eersten Mal wat von Jesus. Jeden Dag lusterde se nu de Geschichten von Jesus un se wurd ümmer fröhlicher. Ja, delen mit anner Lü, dat wull se ok. Se harr doch so veel von allens. Minschen helpen, de dat nich gaut güng, dat kunn se ok. Se höörde, dat Gott Jesus nich in'n Dood laten hett. Dat is en gauer Gott, dachte Barbara. He schenkt nee'et Leven na den Dood. Dor bruuk ik ja gor kene Angst mehr vör den Dood to hebben. Barbara lööt sik döpen un wurd Christin. Se kunn dat gor nich mehr aftöven, dat endlik ehren Pappen to vertellen. Aver Barbaras Pappen freide sik gor nich. Ganz im Gegendeel. He wurd dull. He möchte de Christen nich. He harr op siene letzte Tour en rieken Keerl utsöcht för Barbara. Den schull se hieraten. Aver de möchte ok kiene Christen. Dioskorus wüss ok, dat de römische Kaiser de Christen verfolgen un dootmaken dö. He fleede Barbara an. In sien dullen Kopp verraadde he siene egene Dochter. Barbara aver leet sik nich inschüchtern. Se glöövde an dat Leven na den Dood. So kööm se in den Knast. Op den Weg dorhen harr se sik noch in en Struuk van Kirschboom verfangen. Den Twieg von den Kirschboom nööm se mit in den Knast un stickde den Twieg dor in de Wasen. An den Dag, as Barbara to Dode verurteilt worden is, passeerde wat ganz Besünners. De Kirschentwieg bleihde mitten in'n Winter. Kort vör ehren Dood keek Barbara den Twieg an un see: Ik dachte, du büst doot. Aver nu bleihst